สถานีวิทยุคลื่นสีขาว ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม ได้ดำเนินรายก๋าน เพราะว่าต้านมีภารกิจตี้จะต้องไปปฏิบัติในช่วงเจ๊า ก็เลยสลับสับเปลี่ยนเวลากั๋น จะใดเหียก็ดีก็ วันนี้ จะได้นำเอาธรรมจาต๋าปี๋ ผู้เกิดปี๋เม็ด หรือปี๋มะแม ปี๋แป๊ะ ตี้ต้านตังหลายเปิดอยู่ เปิดเครื่องฮับฟังอยู่ แล้วต้านตังหลายตี้เกิดในแต่ละปี๋นั้นก็มีธรรมประจ๋ำปี๋เกิด จะบ่เหมือนกั๋น ตั้งแต่ปี๋ชวดเป๋นต้นมา วันนี้เฮาเข้าผูกตี้แปดละ ต้านผู้ฟังตังหลาย ผูกตี้แปดละ จะเอาธรรมจ๊างฉัททันต์มาเตสน์เตสนาหื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง แต่ก่อนตี้จะเตสน์เตสนาธรรมนี่ก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญเหียก่อน เปื้อต้ายรายก๋านมันจักลืม จะเอาเหียก่อน ตะวานี่ได้ไปฮ่วมกิ๋นฮอมตานกับปี้น้องต๋ำบลสันทรายมหาวงศ์ ตี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านป่าสา ต๋ำบลสันทรายมหาวงศ์ อำเภอสารภี หลังจากตี้ระดมทุนกั๋น ปรับปรุงพัฒนาห้องตังบน จั๊นบนของอาคารตี้ทำก๋าน ปรับเปลี่ยนเป๋นห้องประชุม ช่วงนั้นได้ระดมทุนกั๋น ได้อยู่ 400,000 กว่าบาท ก็เลยได้ดำเนินก๋าน ตั้งแต่ต้นจ๋นจบ ตะวานี่ได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ในต๋ำบลสันทรายมหาวงศ์เก้าต๋น มาโผดเมตต๋า เจริญพระพุทธมนต์ ลวดสืบจะต๋าหื้อตึงบุคลากรตางก๋านแพทย์ ตึงผู้อำนวยก๋าน ตึงหมอ รวมเถิง อสม. ในต๋ำบล แล้วก็ผู้นำชุมชนท้องตี้ท้องถิ่น ไปกั๋นตะวา ก็อนุโมตนากับทุกท่านเน่อตี้หื้อตี้ฮอมกั๋น ในนามตี้ไปจ้วยกั๋น กึ๊ดล่ำต๋ำสร้างก็อนุโมตนากับทุกท่านตวย แล้ววันนี้วันตี้ 8 วันตี้ 8 วันศุกร์ วัดแม่กะใต้เปิ้นจะทำบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ต้านเจ้าอาวาสหันว่า จะต้องจัดงานหลายรอบ ก็เลยจะขอเอารอบเดียว งานสรงน้ำพระธาตุ จะลวดฉลองก๋าตั้งพระอุปัชฌาย์ ซึ่งตางต้าน ต้านขวัญ อาจ๋ารย์ขวัญ บางต้านก็ฮ้องพระอธิก๋ารมงคล สติสัมปันโน บางคนก็ฮ้องพระใบฎีกา เพราะเปิ้นได้ฮับมอบก๋าตั้งและพัดฐานานุกรม หลายปี๋ดีดักแล้วของหลวงป้อเจ้าคณะอำเภอ หื้อเป๋นฐานานุกรมตี้พระใบฎีกามงคล สติสัมปันโน ก็ไปสอบอุปัชฌาย์ เปิ้นเป๋นเจ้าคณะต๋ำบล ไปสอบอุปัชฌาย์ได้มาละ ลูกศิษย์ลูกหากับศรัทธาวัดแม่กะใต้ก็หันว่า เออ เฮาลวดทำบุญหื้อปะฎีกา เปิ้นก็มาปรึกษาหารือพระเจ้าพระสงฆ์หลายต๋น ปรึกษาอาตมาภาพก็ว่า เอาลวดกั๋นฮะ เอาวันเดียวหื้อแล้วเลย มีสี่งานตวยกั๋น งานตี้หนึ่งก็คืองานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ งานตี้สองก็ฉลองก๋าตั้งพระอุปัชฌาย์ งานตี้สามก็จะสวดถอนศาลา งานตี้สี่ก็จะปกเสาเอกเสาโทของอาคาร อเนกประสงค์ของวัด ก็จะทำกั๋นในวันนี้ แล้วก็แถมงานนึ่งเฮายื้อไปวันตี้ 15 วันตี้ 15 นี่ไปปะกั๋นตี้วัดพุทธศรีคีรีเน่อ วัดของต้านอาจ๋ารย์วรรณชัย ชยานันโท เฮาจะขึ้นไปบนดอยปู๊นน่ะ อำเภอจอมตอง ไปปะกั๋นบนปู๊น ซึ่งเป๋นวันอายุวัฒน์ของเปิ้น แล้วก็วันตี้ 16 ไปปะกั๋นตี้สำนักสงฆ์ฮอมบุญ หรือวัดใหม่มีโชค วัดของตุ๊ลุงมานิต ถาวโร อันนี้จะมีซอ ซอวันค่ำ ไปฟังซอตวยกั๋น แล้วก็ยื้อไปแหมสองสามวัน ก็วันตี้ 19 19 พฤษภาคม ตังลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทิน หรือตุ๊ลุงดอยเนี่ย เปิ้นมีอายุครบ 79 ปี๋ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาจะทำบุญหื้อเปิ้น อันมีก๋านสืบโหราจาต๋า นิมนต์พระสังฆเจ้าตึงหมดกั๋น 20 กว่ารูป ไปเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาต๋า ลูกศิษย์ลูกหาต๋นอื่นก็ไปฮ่วมทำบุญสุนตานกั๋น ฉันภัตตาหารเพลแล้วก็จะได้ถวายซองกั๋นไปต๋ามฮีต แล้วก็ยื้อไปแถมวันตี้ 30 วันตี้ 30 ปะกั๋นตี้วัดม่อนห้วยแก้ว ต้านอาจ๋ารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ เจ้าคณะต๋ำบลดอยหล่อ ก็จะจัดงานทำบุญอายุวัฒน์ ดูเหมือนตุ๊ลุงยองว่าตะกี้เปิ้นเป๋นสหายธรรม เป๋นเสี่ยวเดียวกั๋นตึงต้านอาจ๋ารย์วรรณชัยเนี่ย อาจ๋ารย์วรรณชัยเกิด 15 ต้านพระครูกัลยานี่เกิด 30 ก็ไปฮ่วมกิ๋นฮอมตานตวยกั๋นเน่อ ปี้น้องศรัทธาตังหลาย ใผจะหื้อจะฮอมฝากกั๋นไปก็ได้ บ่ได้ไปเนี่ย เอาละ ต๋อนนี้ไป ขอเจิญทุกท่านได้สดับพระธรรมเตสนาในเรื่อง จ๊างฉัททันต์ เป๋นธรรมจาต๋าผู้เกิดปี๋เม็ด ปี๋มะแม ปี๋แป๊ะ ปี๋ถ้วนแปดเนี่ย เรื่องราวจะเป๋นเจื้อใดก็ขอเจิญต้านตังหลายได้ตั้งอกตั้งใจ๋สดับพระธรรมเตสนาต๋ามสมควรแก่เวลาสืบไป นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา เจตะวะเน วิหะรันโต ภิกขุนัง กะถัง กะเถสิ เอกัง สะมะยัง ยังมีในกาละคาบนึ่ง พระพุทธเจ้า อยู่สถิตสำราญในเจตวันนะอาราม ยามนั้นเจ้าภิกขุตังหลายก็มาเจียรจาซึ่งกั๋นไปมาว่า ดูราต้านตังหลายเหย เต วะตัตเถรนี้เป๋นผู้ตี้บ่ฮู้จักบุญคุณอันต้านกระตำแก่ต๋น มันก็กระตำบาปแก่พระพุทธเจ้าดีหลีแต๊แลว่าอั้นนะ ยามนั้นสัตถาอันว่า พระพุทธเจ้าก็ได้ยินกำอันนั้น ก็มาสู่โรงธรรมสภาคศาลา จึงจะถามว่า ภิกขเว ดูกราเจ้าภิกขุตังหลาย ต้านตังหลายมาจ๋าถ้อยกำเยื่องใด ไปตันแล้วนั้นจา เมื่อนั้นเจ้าภิกขุต๋นฉลาดก็บอกยอถวายกำอันนั้นแก่พระพุทธเจ้าโดยนัยยะดังต๋นได้เจียรจากั๋นจุ๊ประก๋าน พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ดูรา ภิกขุตังหลาย เตวะตัตอันบ่ฮู้คุณต้านได้กระตำแก่ต๋น บ่เต้ามีแต่ในกาละบัดนี้ยามเดียวจะแลนา ในกาละเมื่อก่อนก็ยังห่อนเกิดมีมา พระพุทธากล่าวเต้านั้นแล้วก็ตรงภาวะตุมหิอยู่บ่ปาก เพื่อหื้อโอกาสแก่เจ้าภิกขุตังหลาย ยามนั้นภิกขุต๋นฉลาดก็ยออัญจุลี อาราธนาธรรมเตสนาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า อตีตะปางก่อนนั้นมีสันใดจา ขอพระพุทธเจ้าจุ่งเตสนาแก่ผู้ข้าตังหลายแด่ป้องเต๊อะ ยามนั้นพระพุทธเจ้า จึ่งนำเอามายังธรรมเตสนา ก็กล่าวว่า อตีเต กาเล กิระ ภิกขเว ปาราณสิยัง พรหมทัตโต นามะ ราชา รัชชัง กาเรสิ ดูกราภิกขุตังหลาย อตีเต กาเล ในกาละคาบนึ่งล่วงป๊นไปเหิงเมินนานนักแก่ ก็ยังมีพญาโตนึ่งจื้อว่าพรหมทัตราชา ก็อยู่เสวยราชสัมปัตติในเมืองปาราณสี ในเมืองปาราณสีปางนั้น พระตถาคตะก็ยังสร้างโพธิสมภาร เป๋นโพธิ สัตว์เจ้า ก็เอามาเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดวงศาอันเป๋นจ๊าง อยู่อาศัยในป่าหิมพานต์ ในเมื่อโพธิสัตว์เจ้าออกมาจากต๊องแม่วันนั้น ก็มีตั๋ว ขาวเผือกตังมวล เป๋นประดุจจะดั่งดอยเงิน มีต๋าตังสอง เป๋นดั่งดวงแก้วอันผาเสริฐ ลักษณะบริสุทธิ์ ริมต๋าและขอบต๋ามีอันแดงเสมอดั่งผ้ากำปน มีขนเสมอดั่งเงินยวง ประกอบไปโดยต่อมคำ มีตี๋นตังสี่ เป๋นประดุจจะดั่งกระตำปริกรรม คือดั่งต๋าโดยน้ำคำปาน้ำมาครั่ง โพธิสัตว์เจ้าได้เกิดมา เป๋นจ๊างป่า ประกอบไปโดยเนื้อตนอันบริสุทธิ์สันนี้ ก็โดยเหตุว่าอันได้บำเพ็งปารมี 30 ตั๊ดสิ่งเดียว ตะโต กาละปายหน้า แต่นั้นเจ้าก็มาเล็งหันโต้ษ อันอาศัยอยู่ในป่า ก็ละยังหมู่จ๊างตังหลายเอาไว้แล้ว ก็หนีไปอยู่ตี้อันสงัด ลวดปรากฏจื้อว่าสีลวนาคราชา เหตุว่าได้รักษาศีลอยู่ในป่าด้วยตนเองเดียวก็มีแล เอกโท ปาราณสีวนะ วนะวะโก หิมวันตัง ปาวิสิตตัว ในกาละยามนั้นก็ยังมีพรานป่าผู้นึ่งอยู่ในเมืองปาราณสี ก็บ่กดแขวดฮู้จักติสสะหนใด มักว่าหลงหนตางไปในป่า มันก็กั๋วยังภัยยะอันจักต๋าย ก็ฮ้องไห้แล้วแอ่วจะละเดินไปหั้นแลนา ยามนั้นปรมโพธิสัตว์เจ้าได้ยินยังเสียงแหบไห้แห่งพรานผู้นั้น เจ้า ก็คะนิงใจ๋ว่า ควรกู๋หื้อจายผู้นี้ป๊นจากตุ๊กข์เต๊อะ ว่าอั้นแล้วก็มีใจ๋ขุนนา จึ่งเข้าไปสู่สำนักแห่งพรานป่าผู้นั้น พรานป่าหันจ๊างเข้ามาสู่ต๋นดั่งอั้นละ มันก็กั๋วแล้วก็แล่นหนี ไปบ่อยู่ โพธิสัตว์เจ้าหันจายผู้นั้นแล่นหนี ก็หยุดอยู่บ่เข้าไป จายผู้นั้นก็ลวดหยุดอยู่ มันก็คะนิงในใจ๋ว่า จ๊างตั๋วนี้เข้ามาสู่ตี้อยู่กูดั่งอี้ ก็จักกระตำเมื่อเป๋นประโยชน์จะนะ แก่กูแต๊แล ลอยว่าจ๊างตั๋วนี้จักป่อยกูป๊นจากตางตุ๊กข์บ่หยาดจะแล ตันมันคะนิงใจ๋สันนั้นแล้วก็บ่แล่นหนีไปไหน ส่วนโปธิสัตว์เจ้าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพรานป่าผู้นั้นแล้วก็ถามว่า ดูราผู้จาย ต้านไห้เหตุอันใดเล่าจา เมื่อนั้นพรานป่าผู้นั้นก็จึงกล่าวว่า ข้าแก่เจ้ากู ข้าก็บ่อาจจักแขวดกฎหมายฮู้ยังติสสะหนตาง ข้าก็หากหลงหนตางใน ป่า จึงฮ้องไห้เหตุว่ากั๋วต๋ายนั้นแล ในกาละนั้นโปธิสัตว์เจ้าก็นำเอาพรานป่าผู้นั้นไปสู่ยังตี้อยู่แห่งตน ก็หื้อจายผู้นั้นกิ๋นลูกไม้อันใหญ่อันน้อยประมาณ 2 วัน 3 วัน ก็เล้าโลมพรานผู้นั้นว่า ดูกราต้านอย่ากั๋วต๋ายสักอั นนา กูก็หากจักนำต้านไปหื้อลอดเถิงหนตางอันจักเมือเมืองแห่งคนตังหลาย แล้วก็หื้อนายพรานผู้นั้นขึ้นขี่หลังแห่งตน ก็นำไปสู่หนตางอันเข้าไปสู่เมืองปารา ณสี ก็มีแลนา อัตถะโข ในกาละนั้นนา มิตตาตุปผีปุริโส อันว่านายพรานป่าผู้นั้นมีปกติกระตำร้ายแก่มิตรอันตนนั่งเหนือหลังจ๊าง มันก็คะนิงใจ๋ว่า ผิว่าปุคคละผู้ใดถามกูดังอั้น กูจักบอกตี้อยู่แห่งพญาจ๊างตั๋วนี้หื้อฮู้จะแล มันก็แขวดกฎหมาย สัญญาฮู้ยังต้นไม้อันมีในหนตางหลวงอันจักเข้าไปลอดเมืองปารา ณสีแล้ว ยามนั้นพญาจ๊างก็กล่าวว่า ดูกราผู้จาย ต้านจงเมือโดยหนตางเส้นนี้ ต้านก็หากจักไปลอดเมืองปาราณสี บ่อย่าจะแล ปุคคละผู้ใด มาถามยังตี้อยู่แห่งกู ต้านอย่าได้บอกแก่ปุคคละ ต้านอย่าได้บอกแก่ปุคคละผู้นั้นแด่เต๊อะ แล้วก็หื้อพรานผู้นั้นไปหั้นแล ส่วนพญาจ๊างก็กลับคืนมาสู่ตี้อยู่แห่งตน เจ้าก็อยู่จ๋ำศีลภาวนา พรานป่าผู้นั้นจะเดินไปเถิงบ้านแห่งผู้คนเป๋นอันมาก คือว่าคนอันแต่งงา จ๊างขายเลี้ยงจีวิต จ้างงาจ๊างตังหลาย หันพรานเข้ามาสู่เฮือนแห่งตน จึงจะถามว่า ดูกราต้าน วันนี้จักได้งาจ๊างมาสักหน่อยอั้นจะลือ พรานป่าจึงกล่าวว่า ดูกราต้าน จักมีประโยชน์จะนะอันโดยงาจ๊างนั้นจา เมื่อนั้นจ้างงาจ๊างตังหลายจึงกล่าวว่า ดูกราพราน ต้านกล่าวเป๋นสันใดจา อันว่างาจ๊างนี้มีอากาอันแปงมากนักแต๊ ดีหลี พรานป่าจึงกล่าวว่า ผิว่าข้าจักไปนำเอาเข้ามาใส่เต้าเข้าใต้เข้าโถงแห่งตน แล้วก็เอาเหล็กอันก้าคมไปสู่ตี้อยู่แห่งจ๊างก็มีแล โปธิสัตโต ส่วนว่าโปธิสัตว์เจ้าหันพรานป่าผู้นั้นกลับคืนมาสู่ตี้อยู่แห่งตน จึงถามว่า ดูราจาย ต้านมาโดยเหตุอันใด พรานจึงกล่าวว่า ดูกราเจ้ากู ข้านี้ก็เป๋นคนตุ๊กข์ไร้ เข็ญใจ๋ บ่อาจเปื้อว่าจักเลี้ยงจีวิตได้ มักว่าหาสังจักเลี้ยงจีวิตก็บ่ได้ จึงเข้ามาเปื้อขอเอางาเซิ่งเจ้ากูนี้แล ผิว่าเจ้ากูหื้องาแก่ข้าดังอั้น ข้าก็จักเอางาแห่งต้านไป ขายเลี้ยงจีวิตตนข้า ด้วยก้าแห่งงาเจ้ากูนี้จะแล โพธิสัตว์เจ้าจึงกล่าวว่า ผิว่าต้านมาขอเอางาแห่งกูก็จุ่งเอาเต๊อะ กูก็จักหื้อแก่ต้านแล หิ โดยมีแต๊เฮาจักกระตำแก่งา นั้นเยียะดั่งลือแล จักใด คือว่าจักเลื่อยเอางาแห่งเฮานั้น ต้านยังเอาเหล็กเลื่อยมาอั้นจะลือ พรานจึงกล่าวว่า ข้าก็ได้เอามาแล้วแล โพธิสัตว์เจ้าก็กล่าวว่า ผิว่าดั่งอั้น ต้านจุ่งเอาเลื่อยมาเลื่อยเอางาหื้อได้แล้ว จุ่งเมือเต๊อะ โพ ธิสัตว์เจ้า ก็จึงคู้ตี๋นเข้ามานั่งอยู่หั้นแล พรานป่าก็เอาเลื่อยมาตัดเอาป๋ายงาตังสองแห่งโพธิสัตว์เจ้า ก็เอางวงหยุบเอางาแห่งตนแล้วกล่าวว่า ดูกราผู้จาย ป๋ายงาตังสองแห่งเฮานี้บัวละมวลบ่จ๋ำเริญใจ๋ แก่เจ้ากูก็บ่มีแลนา โดยมีแต๊งาอันนี้ คือว่าพญาสัพพัญญูอันได้อาจตรัสธรรมตังมวลบ่เศษเหลือนั้นแล อันเป๋นตี้ฮักยิ่งกว่างาตังสองนี้โดยร้อยเต้าปันตี กูก็มีใจ๋ยินดีหื้อแก่ ต้าน เปื้อใค่ได้ตรัสพญาสัพพัญญูเป๋นพระปุทธเจ้า เจ้าก็ผาถนาหื้อได้เป๋นพระเจ้าแล้ว ก็หื้อป๋ายงาตังสองเป๋นตานแก่พรานผู้นั้นก็มีแล โสปิ ส่วนว่าพรานป่าได้ยังงากู้นั้นก็เอาไปขาย เอาก้ามาเลี้ยงจีวิต เมื่อก้างา นั้นเสี้ยงแล้ว มันก็เข้าไปสู่สำนักโพธิสัตว์เจ้า แล้วก็ขอเอางาอันเหลือนั้นแถมเล่า โพธิสัตว์เจ้าก็ฮับเอากำว่า สาธุ ดีดี แล้วก็หื้องาตังมวลเป๋นตานดั่งเก่าก่อน พรานได้แล้วก็เอาเมือขาย แล้วก็กลับคืนไปแถมเล่า ก็ขอเอาเก๊างาแห่งโพธิสัตว์เจ้า ส่วนโพธิสัตว์เจ้าก็มูบอยู่เหมือนดั่งก่อน พรานผู้มักบาปก็ตัดเอา เก๊างาอันนั้นโดยเหล็กเลื่อย กันได้แล้วก็รีบหนีไปหั้นแล มหาปฐวี อันว่าแผ่นดินหลวงอันหนาได้ 240,000 โยจนะ ก็บ่อาจจักทะลงยังดอยอันหนัก มีต้นว่าเขา สิเนโรลุราช และเขายุกันธรก็ดี อาจจักทะลงอสุจิ มีต้นว่า มูตะอันเป๋นตุ๊กขันธาดั่งอั้นก็ดี ก็บ่อาจจักทะลงยังพรานผู้มักบาปก็กระตำร้ายแก่มิตร ก็เถิงเซิ่งอันแตก แล้วก็แยกเป๋นจ้องเป๋นโฮ ในขณะนั้นอันว่าเปียวไฟก็ออกมาแต่อเว จีนรก ก็มาเกี้ยวกอดพรานป่าผู้นั้นหื้อได้จมลงไปสู่นรก ก็มีวันนั้นแล ในกาละเมื่อพรานป่าจมลงไปดั่งอั้น อันว่าเตวดาตังหลายอันอยู่ในราวป่าตี้นั้นก็กล่าวว่า ดั่งนี้ ผู้ใดก็ดีแม่นว่าหื้อมีสัมปติ อันเป๋นพญาจักกวัตติ แก่ผู้อันบ่ฮู้จักคุณตานนั้นก็ดี ก็บ่อาจจักหื้อมันผู้นั้นอิ่มใจ๋ได้แต๊ดีหลี ว่าอั้นแล้วก็ยังป่าตี้นั้นหื้อฮ้องก้องหวั่นไหวไปมา อันจักเตสนาธรรม จึงกล่าวเป๋นคาถาว่า อกตัญญู สะโปสานิจัง วิวรตัสสิโน ดั่งนี้เป๋นต้น อันว่า ปุคคละผู้ใดแม่นว่าหื้อสัมปติ อันเป๋นพญาจักกวัตติก็ดี ประก๋านนึ่ง ปิว่าหื้อสัมปติตังมวลอันมีในแผ่นดินอันนี้ก็ดี แก่ผู้บ่ฮู้จักปุญอันต้านผู้อื่นได้ กระตำแก่ต๋นก็ดี จายผู้นั้นเตียรย่อมเล็งดูยังโอกาสอันเป๋นจ้องเป๋นหู คือว่าจันทาละกระตำร้ายแก่มิตรก็ดีก็ปา บ่อาจจักหื้อถูกเนื้อเปิงใจ๋ได้ เตียรย่อมกระตำก๋ำจัดยังกุณอันต้านกระตำกุณแก่ต๋นเสีย เป๋นดั่งนายพรานป่าผู้นี้ก็มีแล โส โพธิสัตโต ส่วนอันว่าโพธิสัตว์เจ้าก็เถิงเซิ่งอันเจ็บปวดมากนักอยู่ตราบต่อเต้าเสี้ยงอายุแห่งต๋น กั๋นจุติต๋ายไปต๋ามกรรมแห่งต๋นก็มีแล พระพุทธเจ้าเต สนาธรรมอันนี้แล้วก็จึ่งกล่าวว่า เตวทัต อันบ่ฮู้จักปุญ บ่เต้ามีแต่ในกาละบัดนี้แล ในกาละเมื่อก่อนก็มีดั่งนัยยะอันได้เตสนามานี้แลนา พระพุทธเจ้า ก็จุมนุมมายังจาตกะอันนี้ว่า ภิกขเว ดูกราเจ้าภิกขุตังหลาย อันว่าจายผู้โลภเป๋นพรานป่า ก็กระตำร้ายแก่มิตรวันนั้น คือหากมาได้ เตวทัต บัดนี้แล อันว่ารุกขเตวดาอันอยู่ราวป่าวันนั้น คือหากมาได้ มหาสารีบุตรเถร ในกาละบัดนี้แล อันว่าพญาจ๊างจื้อว่าสีลวนาวันนั้น คือหากมาได้ พระตถาคตต๋นเป๋นตี้จั้งตี้เปิงแก่โลกตังสาม ในกาละบัดนี้แล แล โย ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใดได้เกิดมาในปี๋เม็ด ในจาติหลังปางก่อน ได้เกิดร่วมจ๊างสัตตัน ปายลูนมาได้จุธาตุเจ้าสุเทพ แล้วก็มาปฏิสนธิเอากำเนิด อยู่ใน ไม้กวาวอันมีหมาอยู่เฝ้าแหนฮักษา จึงได้สั่งอำลาหมา มาเกิดในกัพพะกำเนิดต๊องแม่ แล้วมาเป๋นคนนี้จะแลยอดตานนะ คือได้ธรรมอันจื้อว่าจ๊างสัตตัน เป๋นตานธรรมจะต๋า จุ่งได้สร้างปราสาท เป๋นยอดตานก็จักวุฒิสมฤทธีบ่หย่าจะแลนา สีลวนา จาตกัง นิฏฐิสังขีญา อันเตสนาธรรมดวงจื้อว่าจ๊างสัตตันก็บังคมสมเร็จเสด็จ ต้านปี้น้องศรัทธา พุทธบริษัทตังหลาย ก็ได้ฟังพระธรรมเตสนา จ๊างสัตตัน เป๋นตี้บัวระมวลลงไป ในเนื้อหาสาระก็อย่างตี้ต้านตังหลายได้ฟังจบลงไป จริงๆ แล้วธรรมผูกเนี่ยเป๋นธรรมตี้ยาวตี้สุด ตะกี้เปิ้นตัดตรงตี้ว่า จ๊างได้ป๋ายงาไปแล้วปิ๊กมาขอแถม ก็ลวดเลยกั๋นไปปู้น ในเนื้อหาสาระธรรมตี้ยาวตี้ว่าตะกี้ก็คือ พรานป่าผู้เนี้ย เข้าไปแล้ว ก็บ่ได้ไป ขอเอางากำเดียวนะ ไปแล้วไปอยู่ในหลุมในหยังแหม อยู่ในหลุมในหยังก็เอาเหล็กเอาหยังไปตั้งไปแตงปื้นตี๋นจ๊าง คือถ้าลงความลำบากแล้วก็ต่อรองเอางาเปิ้น แต่ว่าธรรม เตสนาพวกนี้ก็ตัดลัดไปอย่างตี้เตสน์เตสนาหื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง จะใดเหียก็ดี ก๋านฟังพระธรรมเตสนาตังหลายตี้ต้านผู้อำนวยก๋านว่าตะกี้ บ่ว่าจะเป๋นธรรมปื๊นเมือง บ่ว่าจะเป๋นธรรม บรรยาย บ่ว่าจะเป๋นธรรมนิยายข่าวตังหลายก็ดีเนี่ย ก็จื้อว่าฟังตึงหมู่ตึงมวล แล้วก็เป๋นประโยชนะแก่เฮาต้านตังหลายอยู่โดยตลอด เพราะว่าเนื้อหาสาระพระธรรมเตสนาตี้ เฮาได้ยินได้ฟังน่ะ ล้วนแต่เป๋นอดีตจาติของพระพุทธเจ้าเสี้ยงตึงหมู่ตึงมวล เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเตสนาอดีตจาติหื้อเฮาต้านได้ฟัง แล้วก็เตียมแต๊กสมัยเก่ากับสมัยใหม่หื้อเฮาต้านตังหลายฟังอยู่โดยตลอด ก็อย่างตี้ต้านตังหลายได้ฟังละ ได้เตสน์เตสนาและอู้จ๋าในช่วงต้นกับศรัทธาต้านตังหลายมาก็เป๋นเวลาอยู่ 30 กว่านาทีละ เวลาตี้เหลือนี่ก็จะเปิดโอกาสหื้อต้านตังหลายได้ โทรเข้ามารายงานผลก๋านฮับฟัง เพราะว่าสองสามวันมาเนี่ย สถานีวิทยุหลายตี้ประสบกับความเสียหาย เพราะว่าฟ้าฝนตกลงมา ฟ้าผ่า ฟ้าฮ้อง ทำหื้อตั๋วตี้ส่งสัญญาณออกอากาศหื้อเฮาต้านตังหลายได้ยินแต่ละสถานีนั้น บางตี้ก็ได้ฮับผลกระทบน้อย บางตี้ก็ได้ฮับผลกระทบหนัก ก็อยู่ตี้ว่าความเสียหายจะเกิดขึ้นนักหม่องใด เกี่ยวกับธรรมชาติ อย่างตะวาวันซืนเนี่ย วันตี้ 30 ตี้ผ่านมาเนี่ย วัดของอาตมาภาพก็เสียหาย ลมตึงฝนตึงลม ปัทโธธัมโมสังโฆ เหียเต๊อะ มาปะมาปึ้งเอาหลังคาปิวไปจะนัก ศาลาหลังคาเก็บของ หลังคาศาลาเก็บของ ว่าตังปิ้น ปึ้งเสียหายไปจะนัก วันพูกวันฮือนี่ วันตี้ 10 นี่จะได้ประชุมกรรมการศรัทธาว่า จะเยียะจะใดต่อ จะซ่อม กาว่าจะเตและแป๋งแถมใหม่ ก็จะได้มาอู้มาจ๋ากั๋น ประตู๋วัดต้านตังหลาย ประตู๋เหล็กน่ะ กว้างผากใน 4 เมตร จักเข้ามาตึงสองข้าง เอามาไว้ตัง มาจุกั๋นตังก๋างเนี่ย บ่ได้เกาะขะแจ๋ไว้ เพียงแต่งับไว้บ่าดาย งับนี่คือลากมาจุกั๋นตึงสองผาก ปรากฏว่าลมเข้าหยอก เอาประตู๋เหล็กเนี่ย หนักหามสองตึงตังนะ มันเอาไปได้จะใด เอาไปเป๋น 2 เมตร หมู่ตี้อยู่ตังวัดก็ปากั๋นยกกั๋นหาม ขึ้นมาอิงก่อน แล้วก็เอาเข้าตี้เข้าตาง เป๋นตี้ก็เรียบร้อยไปละ ดังนั้น ก๋านตังหลายเหล่าเนี่ย มันเป๋นภัยธรรมชาติ ทำหื้อสถานีวิทยุต่างๆ เนี่ยเสียหาย บ่ได้ยินกั๋นก็มี ได้ยินก็มี บางตี้ก็ไฟดับ บ่สามารถจะออกอากาศได้ ไฟดับ หลายต้านก็ไฟบ้านดับ บ่ได้ซื้อถ่านไว้ บ่ได้ยินก็มี อันนี้เป๋นเรื่องของธรรมชาติ เป๋นเรื่องของธรรมชาติ มันบ่ฮู้ว่าจะเยียะจะใดละ ก็เลยปล่อยไปต๋ามสภาพก๋ารณ์ แต่ก็ขออนุเคราะห์ต้านตังหลายจ้วยเข้าใจ๋เหมือนกับต้านผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุคลื่นสีขาวอู้ตะเกียะ บางคนก็ฮ้อนอกฮ้อนใจ๋โทรไปถามตุ๊เจ้าตั๋วนั้นตั๋วนี้ ว่าเป๋นจะใด ถึงบ่ได้ยิน มันเกิดอะหยังขึ้นกาเนี่ย ก็อย่างตี้เปิ้นบอกไปเนาะ เปิ้นบอกไป ใผจะโทรเข้ามาอู้มาจ๋ารายงานผลก๋านฮับฟังจากตังใด ฝนตก ฟ้าฮ้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแมบ 081796 4608 0817964608 มาละสายแรก แม่ป้อ ว่าใดอีแม่ เจ้า ฝนตกก่อ เจ้า โอ้ ฝนตกแล้วเจ้า เย็นมาหน่อยเนาะ อ๋อ เป็นห่วง ดังว่าเพิ่นไปถึงตามถึงลงไปนะคุณหมอ น้ำนอง น้ำนองมาหน่อยแม่ บ่ปนแล้ว ก่อ นั่น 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 อ๋อ เพราะว่าวัดตุ๊ลุงคนแต่มันน้ำไหลข้างนอก เป็นห่วงเจ้า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า ป้อบุญธรรม โป่งหนอง ว่าจะใด ฮัลโหล ครับ ไหว้สาครับ ฝนตกก่อเวียงป่าเป้า ตก แต่นี่ก็ฝน ลมยังมี โอ้ มันยังบ่ลมโดย มันมาบ่พร้อมเลยนี่ กะว่าหลาย หลายตี้หลายตังละ บ้านเรือนเสียหายนะ ไปเอา เดี๋ยว เอาป๋ายงาไปแล้ว เอาก๋างงา เอาก๋างงาไปแล้ว ขอเก๊างา จ๋นเสี้ยง ความโลภเนาะ ครับ ความโลภ ได้มาเกิดเป๋นเตวะตัต บ่ฮู้จักปอ ไปลืมเน่อ 19 นะ วัดหลวงปู่นะ ครับ 12 นี่ไปนอนบ่ละ ครับ 13 14 นี่จะปากั๋นปั๊ด นอนแฮมหลายคืนอยู่ 12 13 นอนนั่นอยู่ จ้วยก๋านจ้วยงาน แล้วก็ 14 ครับ ก็จะปิ๊กมากำ ปิ๊กไปหาใหม่ โอ้ ปิ๊กไปแหมรอบ เออ ปิ๊กไปแหมรอบ เพราะว่า 15 จะไปพุทธศรีคีรี ขอบคุณเด้อ แม่อุ๊ยนวล ฝนตกก่อตางบน ตก ตะคืนข้างๆ บ่ได้ มันตกเจ้า อ๋อ คือว่าตกขนาดหนัก ตกกลางคืนก่อนนั้นตกหนักเจ้า อ๋อ เออ ดีละ มันจะได้จุ่มเย็น จะได้ปลูกสวน ปลูกครัว ครัวสวน เจ้า ก่อนละไปเนาะ ก่อนละไป อ้าว ยินดีเด้อ อ้าว อีกสายหนึ่ง เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ละปูนว่าใดพ่อง แม่สุเกี้ยว บ้านศิลาพร สิเตี้ย มันฮ้องละปูนเนาะ ฝนตกตะคืน ตกงาม ตกดี ตกหนักโตยอะเจ้า อ๋อ ดีละ ดีละ มันจะได้จุ่มเย็น ได้จุ่มเย็น มันฮ้อนมาเมินแล้วเจ้า โอ้ วันนั้นได้ยินตุ๊ลุงว่า ไปเอากะหล่ำประตาน โอ้ จังหวัดตั๋วกะโดนอีเนาะ โอ้ อันนี้ธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ เจ้าตุ๊ลุง โอ้ ชัดเจนดีเนอะ คือ 98.75 วัดห้วยตองสักนะเจ้า อ๋อ ยินดี โอ้ ยินดี เจ้า กราบไหว้สาเด้อเจ้าตุ๊ลุง ยินดี ยินดี สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าเด้อ เจ้า อ้าว สายต่อไป แม่อุ๊ยอิน ชัยอุด แม่สาบ สะเมิง เจริญปอน เจ้า สะเมิง ฝนตกก่อ ตกแต่ว่าค่ะ ดีแล้ว เมื่อคืนตกหน้อย อ๋อ ลมมาก่อนแล้วก็ฝนจะมา อ๋อ ตกดีตกงาม ตกดีค่ะ ตกงาม เอาละ จะได้ปลูกข้าวโพด ค่ะ ตกแต่ว่าเนี่ย แม่ไปฟัง อย่าว่าทุ่งเรดิโอ อ๋อ บ้านทุ่งเรดิโอ แดนดินถิ่นล้านนา บ่ได้ยินค่ะครู อ๋อ เออ ทุกวัน บ่ได้ยิน เสียงมันรบกวนกันเนาะ เจ้า ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากแล้ว เจ้า เออ ยินดีเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า ยินดี ขอบคุณ สาธุ สาธุ ตังหลายตี้หลายตางก็โทรมารายงานผลก๋านฮับฟัง โอ้ แต่ว่าวันซืนเนี่ย ต้านตังหลาย เปิ้นปากั๋นขึ้นไปปู๊นน่ะ บนดอยลังก๋าน้อย เปิ้นเอาอะหยังก่อ เดี๋ยวก่อนเน่อ ฮูปเหมือนของครูบา น่าจะเป๋นครูบาสุริยะนะ กับพระขาวแก้ว เอาขึ้นไปประดิษฐานบนดอยลังก๋า ตี้เฮาอยู่เทพเสด็จพ่อเนี่ย อันนั้นเป๋นลังก๋าน้อยตี้เปิ้นไปสร้างธาตุ ครูบาสุริยะนี่ไปสร้างพระธาตุน้อยๆ ไว้หั้น แล้วต่อมาก็ตุ๊ลุงบุญเล็กไปพัฒนาแถม อ้าว เจริญปอน ฮัลโหล โหดักปิ้งก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เออ จากตังใดฮะ ได้ยินฮะ ได้ยินละ เออ เสียงมันเบา ฮัลโหล เออ หายแจ๊บ โทรเข้ามาแหมใหม่เด้อ โทรเข้ามากั๋นแหมใหม่เนาะ เพราะว่าเสียงมันขาดๆ หายๆ ไป หายดีก็มีมา หายดีก็ดักไป อันนี้ก็เป๋นเรื่องของธรรมชาติเหมือนกั๋นต้านตังหลาย เป๋นเรื่องของธรรมชาติ เพราะว่าบางเตื้อนี่ บางตี้นี่ได้ยินหูเหมือนจะแตก บางตี้ก็บ่ได้ยิน ดังนั้นก็ก๋านฟังเนี่ยต้านตังหลาย มันจะบ่เหมือนกั๋น บ่เหมือนกั๋นแต่ละตี้นะ อ้าว เจริญปอน บางตี้ได้ยินดี ว่าแต่เจ้า ธรรมโก เจ้า ปู๊นอย่างใดพ่อง ฝนฟ้า มีอยู่เจ้า มีอยู่ อ๋อ แต่ว่ามีลมอยู่ แต่บ่เสียหายหยังเนาะ เจ้า เจ้า โอ้ วัดธนกูนี่ เสียหายนักก่อเจ้า เออ บ่หายบ่ดีเฮ้ย เจ้า เจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋เน้อ ยินดีเน้อ ยินดีเน้อ วันนี้มีสอง วันนี้มีจั้วโมงเดียวเนาะ วันนี้มีจั้วโมงเดียว เออ จั้วโมงตังป๋าย เจ้า แม่อนุโมทนาเน้อ ปี๋ใหม่ เจ้า ปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่ ยินดี ยินดี จ้า ไหว้สาเจ้า สาธุเจ้า ก็อย่างตี้อู้จ๋ากับต้านตังหลายไปว่า แต่ละตี้เนี่ยมันประสบกับธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ บ่ใจ้ธรรมชาติบ่ได้ ภัยของธรรมชาติเนี่ยมันจะบอก ตี้นี่ก็ โอ้ บ่เป๋นหยัง มันเป๋นภัยแต่น้ำ ภัยธรรมชาติแต่น้ำ แต่ไฟ แต่ลม แต่ดินฟ้าอากาศ บางตี้นี่ก็เสียหายนัก บางตี้เนี่ยก็หมอกพอหายพอดี เพราะว่าธรรมชาตินี่มันจะไปเป๋นตี้เป๋นตี้อะ มันจะเกื้อกูลซึ่งกั๋นและกั๋น เฮาลองผ่อ เวลาใดยามใดตี้อันหนอนเอย แมลงเอย เพลี้ยเอยเนี่ย มันมากัดกิ๋นพืชพันธุ์ของเกษตรกรนักเนี่ย ยามนั้นเปิ้นก็จะส่งเอานกเอาหยังมาจ้วยกิ๋นหนอนกิ๋นหยังเหีย มันจะเกื้อกูลกั๋นไป ในธรรมชาติ อย่างตะวาวันซืนเนี่ย ไฟไหม้ ไฟไหม้เนี่ย อาตมายืน อ่ะ ยืนว่า นั่งอยู่โต๊ะทำงานเนี่ย บิ่นหน้าไปตางป๊วะ ตางบ้านต้นเผิ้ง บ้านต้นเผิ้ง บิ่นหน้าไปตางสันก๋ำแปง บิ่นหน้าไปตางแม่ออน เพราะมัน อยู่ต้องห้วย วัดจะอยู่ต้องห้วย เฮาผ่อไปตางบนเนี่ย โอ้ มีก้าควันไฟ หรือก้าไฟไหม้เข้ามา เบิ่งก้าไฟไหม้เข้ามา ถ้าบ่เข้าตางแม่ออน ก็เข้าตางสันก๋ำแปง บ่หายดีก็ออกตางเพไป แต่ว่าวันซืนนี่ โอ้ ไหม้อยู่จุ่นๆ จ่อนๆ ตางบนปู๊น เอาไปแอ่วลาดตระเวนผ่อ ก็ไปดับเป๋นบางตี้ แต่คืนนี้ดีอกดีใจ๋ ฝนตกลงเหีย ปัดตกปัดเสี้ยง ก็ทำหื้อจุ่มเย็นกั๋นนักหนาป้าป้าน พอจุ่มเย็นแล้วก็เกิดก๋าน เปิ้นฮ้องว่าอะหยังก็ มันตะลากั๋น หลายคนอาจบ่เข้าใจ๋ มันบ่ตะลา มันตะลาเนี่ย คือว่ามันสมดุลกั๋น มีไฟก็มีฝน มีฝนก็มีไฟ เพราะว่าดิน น้ำ ลม ไฟ เนี่ยมันเป๋นของธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟนี่นะ มันเป๋นของธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเฮาอันใดอันนึ่งนักก็จะทำหื้ออันตี้น้อยๆ เสียหาย อันใดน้อยๆ ก็จะเสียหาย อันใดนักๆ ก็จะสบายไป เนี่ย ดิน น้ำ ลม ไฟตังหลายเหล่านี้ มันจะเกื้อกูลกั๋นอยู่ตลอด มันเป๋นเรื่องของธรรมชาติ มันเป๋นเรื่องของธรรมชาติตี้เฮาต้านตังหลายจะต้องผ่อกอยดูแล เฮาผ่อกอยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะผ่อกอยดูแลเฮา มันจะเป๋นเจื้อเอี้ยะต้านตังหลาย จ้วยเหลือเกื้อกูลกั๋นไปเนาะ มีฮ้อน มีหนาว มีฝนก็มีลม เนี่ย มีดินฟ้าก็มีอากาศ เพราะว่ามันจะเกื้อกูลกั๋นอย่างอี้ต่อไป ดังนั้นก็เจิญจวนเฮาต้านตังหลายเนาะ ใผอยู่ใก้ใผอยู่ไก๋วัดใดตี้ประกาศไปตะกี้ บ่ว่าจะเป๋นตังอื่นตังไก๋ เถิงแม้ว่า บ่ได้ฮับก๋านประกาศหื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟังตังอื่นตังไก๋เนี่ย แต่ว่าก็ต้านตังหลายก็ได้ยินจากวิทยุคลื่นอื่น สถานีอื่นตี้ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์หื้อต้านตังหลายไป เมื่อวันสองวันก่อนก็ดี วันนี้ก็ดี ก็ได้ยินได้ฟังไปว่า วัดใดมีก๋านมีงานอันใด วัดใดมีงานมงคล วัดใดมีงานอวมงคล เปิ้นก็จะได้ประชาสัมพันธ์อู้จ๋ากับต้านตังหลายไป ดังนั้นก็หื้อ ต้านตังหลายไปกิ๋นไปตานเน่อ อย่างตี้บอกไป วันนี้ตี้วัดสุนทรสิริแม่ก๊ะใต้ มันจะมีก๋านทำบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุ แล้วจะฉลองก๋านตั้งพระอุปัชฌาย์ แล้วก็จะสวดถอนศาลา แล้วก็จะปกแป๋งเสาศาลา เสาเอกเสาโท ในวันนี้สามสี่งานตวยกั๋น ใผอยู่ใก้ก็ไปฮ่วมกิ๋นฮ่วมตานตวยกั๋นเน่อ ตางวัดเพก็จะเอาอาหาร ภัตตาหารเพลไปฮ่วมตวยเปิ้น ไปฮ่วมตวยเปิ้นเนาะ วันนี้ แล้วนอกจากนั้นก็วันตี้ 15 อย่างตี้บอกไป 15 นี่ก็เจิญจวนเฮาต้านตังหลายไปตี้วัด พุทธศรีคีรี สบเตี๊ยะ จอมตองพู้นน่ะ ว่าอายุวัฒน์ของต้านอาจ๋ารย์วรรณชัย ชยานันโท ถ้าจ๋ำบ่ผิดน่าจะ 60 หรือ 63 เนี่ย อายุเปิ้นนะ ถ้าบ่ 60 ก็ 63 เนี่ย เพราะว่าเปิ้นเป๋นสหายธรรม เป๋น อู้กั๋นภาษาจาวบ้านก็เป๋นเสี่ยวเดียวกั๋นกับต้านพระครูกัลยาณปราโมทย์ ในรุ่นนี้จะมีอายุเต้าเดียวกั๋นก็มีหลายต๋นหลายองค์ มีอาตมาภาพกับม่อนผ้าขาว วัดหนองผ้าขาว ดูเหมือนจะอายุไล่เลี่ยกั๋น แล้วก็หลายต๋นตี้เป๋นผู้มีอายุเต้าเดียวกั๋น แต่บ่ได้เกิดเดือนเดียวกั๋น ก็ไปจัดก๋านจัดงาน แต่ละตี้นี่ก็จะปะกั๋นกู้ตี้กู้ตาง ดังนั้นก็วันตี้ 15 นี่ไปปะกั๋นตี้วัดพุทธศรีคีรี ใผจะฝากฮอมไปก็ได้เน่อ ฝากตางดอยสะเก็ดเฮาเนี่ย ฝากตางต้านพระครูสังฆรักษ์สุเมธ ตุ๊ปี้ยุ้ย วัดห้วยบอนไปก็ได้ ปี้น้องตี้อยู่ตางห้วยบอน อยู่ตางปู๊นน่ะ ถ้าจะฝากไปกิ๋นไปตานกั๋น หรือจะอยู่ใก้ตางเพ เอาฝากตางเพไปก็ได้ เพราะว่าเป๋นก๋าน บำรุงก้าน้ำก้าไฟก้าสถานีก้าอินเทอร์เน็ตตี้ตุ๊เจ้าตังหลายได้ออกอากาศเนี่ย ก็เพราะว่าใจ๊สื่อตังหลายเหล่านี้ประชาสัมพันธ์โฆษณาหื้อเฮาต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง วันนี้ก็ใจ๊เวลาของตางสถานี มาก็เหลือเวลาแถม 10 นาทีหื้อหลังนี้ ก็ต้านตังหลายจะโทรมาอู้มาจ๋าก็เจิญเน่อ 081-796-4608 ก็ฟังกั๋นในด้านสถานีวิทยุ ตางเมืองฝางก็อาจจะ ฟังตางยูทูบ ฟังตางสื่อสมัยแต่ละช่องแต่ละช่อง เหมือนกับตี้ต้านผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุคลื่นสีขาวอู้ตะกี้ บางคนก็ฟังตางวิทยุ FM บางคนก็ฟังตาง AM แล้วแต่ว่าสถานีนั้น ๆ ตี้เฮาฟังได้ เปิ้นจะถ่ายทอดเสียงออกไปหื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง บางคนก็บ่สะดวกตี้จะเปิดวิทยุฟัง เพราะว่าจะต้องออกไปทำงาน อยู่ในรถยนต์พ่อง อยู่หยังพ่องเนี่ย คลื่นก็บ่ดี แต่ก็ อาศัยสื่อสมัยใหม่นี่เปิดผ่อเปิดฟัง อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าค่ะคุณลุง ยังได้พ่องฝน เจ้า ฝนตกค่ะเจ้าคุณลุง อ๋อ บ่น้ำบ่ท่วมหยังเนาะ บ่ท่วม ได้เดียว อ๋อ ตก ขนาดเนาะ จ้า ชัดเจนดีเนาะ ยินดีเนอะ ยินดีเนอะ จ้า ไม่ใช่จ้า ยินดี ยินดี เนี่ย ก็หลายตี้หลายตางเนาะ ตี้ฟังรายก๋านนี้ บ่ใจ้ว่าจะฟังก้าจังหวัดเดียว แปดจังหวัดภาคเหนือตี้เปิ้นถ่ายทอดเสียงไปเนี่ย บางจังหวัดก็ถ่ายทอดเสียงไปในช่วงต้นละ เถิง 6 โมงก็ยั้งถ่ายทอดเสียง เอาไปเป๋นเวลาปกติของ ของแต่ละสถานี บางสถานีก็ถ่ายทอดยาว ยาวตั้งแต่ปุ๊นละ ตี 3 แต่เจ๊ามาละ ตี 3 แต่เจ๊ามา ถ่ายทอดเสียงมา รายก๋านแต่ละรายก๋าน ตุ๊เจ้าแต่ละต๋นออกมาอู้มาจ๋า มาเตสน์เตสนา หื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง อู้จ๋า เรื่องราวต่างๆ อันเป๋นสาระธรรมกำสอนของพระพุทธเจ้าตี้บัณฑิตนักปราชญ์ตังหลายได้จ๋ำแล้วเอามาเขียน เขียนแล้วเอามาอู้หื้อกั๋นฟัง เพราะว่าก๋านสืบสานอะหยังหมู่เนี่ย มันมาจากก๋านฟัง ก๋านฟัง ก๋านเขียน ก๋านฟัง ก๋านเขียนเอาไว้ แล้วก็มาอ่าน ฟัง เขียน อ่าน นี่ น่าตี้จะมีโอกาสได้เลือก เพราะว่ามีโอกาสเลือกก็เลือกหื้อดีๆ เลือกฟังตี้สถานีตี้ดีๆ มีสาระ มีประโยชน์ เพราะทุกอย่างเนี่ย ตี้เฮาต้านตังหลายเลือกน่ะ มันมีผลกับอนาคต ตึงหมู่ตึงมวล ตึงหมด ก็ถ้าจะเลือกประเภทคนเนี่ย ก็หื้อเลือกคนตี้ทำหื้อจีวิตเฮาดีขึ้น คนตี้ทำหื้อเฮา กิ๋นข้าวอิ่ม นอนหลับได้สนิท บ่มีเรื่องตี้จะต้องคอยระแวดระวัง แล้วก็หื้อตอบบุญแตนกูลบุคคลผู้นั้นน่ะ ฮักเขาพร้อมๆ กับฮักตั๋วเก่าไปเยียะๆ ก็อย่าได้ว่าคิดตั๋วเองบ่มีสิทธิ์เลือกเลย เลือกผิด ก็แก้เลือกใหม่ซะอั้นเน่อต้านตังหลาย อ้าว เจริญปอน สาธุหลวงพ่อเจ้า สาธุ ฝนตกก่อ ตกสันแอดยังบ่เศร้า สันเดือนสันนิ้วก็สันทรายเนอะ สันทรายยังบ่เศร้า ยินดีเนอะ เจ้า ยินดี ยินดี สาธุเจ้า สาธุ สาธุ กำลังใจเนอะเจ้า ได้กำลังใจจากต้านตังหลายมาก็นักหนาฟ้าปาน ว่าเดี๋ยวนี้ก็เวลาเหลือแถมน้อยเดียว ต้านตังหลายตี้จะโทรมาอู้มาจ๋าก็เจิญเน่อ ตะกี้อู้ได้เถิงว่าเลือก ถ้าเฮาเลือกผิดเนี่ย เลือกผิดนี่ เปิ้นฮ้องว่าคิดจนตั๋วต๋ายนะ ก่อนจะเลือกหยังนี่หื้อผ่อหื้อ ดีๆ แยงผ่อหื้อมันชัดๆ แยงหื้อมันชัดๆ เพราะว่า โอ้ คนเฮาตังหลายเนี่ย มันบ่ใจ้ว่าจะได้อะหยังมาหม้อๆ แล้วก็จะเสียอะหยังไปหม้อๆ เพราะว่าเฮาจะอันหยังเนี่ย อย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันจะต้องกึ๊ด ต้องกึ๊ด เพราะว่า คนเฮาตังหลายเนี่ย มันมีสัพพะกึ๊ด กึ๊ดหื้อมันปอตั๋ว กึ๊ดหื้อปอตั๋ว อย่างกิ๋นหื้อปอคาบ หาบหื้อปอแฮง แป๋งหื้อปอใจ๋ แล้วก็ไข้หื้อปอนอน แปลเป๋นภาษาไทยเฮาว่า กิ๋น กิ๋นหื้อปอมื้อ หื้อมันปอคาบ ปอมื้อ หาบหื้อปอแฮง ก็หมายความว่า หื้อฮู้แฮงตั๋วเก่า บ่ใจ้ว่าตั๋วเก่าหาบได้แค่ 3 กิโล แล้วไปยอก 4 กิโลนะ ต๋ายหลังหักเนี่ย อันนี้เปิ้นเถิงว่าหาบหื้อปอแฮง หื้อฮู้แฮงตั๋วว่าอันใดยกได้ อันใดทำได้ อันใดคิดได้และทำได้ เรื่องใดคิดบ่ได้ทำบ่ได้ นี่หาบหื้อปอแฮง บ่ใจ้ว่า เออ ตั๋วเป๋นตุ๊เจ้าหลวง แล้วไปกึ๊ดตี้จะทำหน้าตี้ของเจ้าคณะจังหวัดว่านี่นะ ตั๋วเป๋นประชาชนธรรมดา ไปกึ๊ดทำหน้าตี้ของนายอำเภอมันนะ อันนี้บ่ใจ้หาบหื้อปอแฮงละ กำว่าหาบหื้อปอแฮงเนี่ย คือหื้อฮู้ตั๋วเก่าว่า มีหน้าตี้หยัง มีต๋ำแหน่งหยัง มีแฮงเต้าใด แล้วทำไปเต้าอั้น เปิ้นเถิงว่าหาบหื้อปอแฮง แล้วก็แป๋งหื้อปอใจ๋ หมายความว่า เยียะหยังก็จ้างเต๊อะ หื้อมันปอใจ๋เฮา มันบ่งามแล้วก็แป๋งหื้องาม มันบ่ดีแล้วก็แป๋งหื้อดี อันนี้แป๋งหื้อปอใจ๋ ไข้หื้อปอนอน บ่ใจ้ว่าเจ็บหัวก็บ่ไป เจ็บต๊องก็บ่ไปนะ ก็หื้อมันปอตี้ปอตางก่อน ไข้หื้อปอนอนเถิงจะนอน เป๋นหมอกบ่าฮ้ายบ่ดีนี่ก็อดเอา อดเอา แล้วก็ไปเยียะฮำต๋ามก๋านตั๋วเก่าได้ บ่ใจ้ว่า อะหยังก็บ่ไป อะหยังก็บ่ไปนะ เมื่อยบ่าฮ้ายบ่ดีก็บ่ไป เมื่อยฮ้ายบ่สบายเฮ้ยนะ มันอันนี้มันบ่ใจ้ ต้องไข้หื้อปอนอน ไข้หื้อปอนอน อ้าว แม่น้อยบ้านท่าโทก เจริญปอน ฝนตกก่อ ฝนอันมันจะว่าหนักก็บ่หนัก มันหมดน้ำไหลของร้อนเนี่ย อ๋อ ปอฮ้ายปอดีเนาะ เจ้า บึดเม็งมันหยอกแล้วอันน่ะ แม่บ่ใค่ไปเก็บแล้ว หื้อพ่อเขาเก็บอะค่ะ เอาหื้อพ่อเขาแน่ เออ กิ๋นก็ติดเหงือกแม่ เออ พ่อบ่ได้ พ่อบ่ได้ ท่านนี่สบายในวันเดียวนี่ สบายดี ไปงานอยู่ แป๋งละ ก็ไปทุกวัน แป๋งละ ยินดีเนอะ ยินดี ก็แม่บ่ได้โทรหาท่าน ขอโทษ แม่ก็บ่ได้ไป อ๋อ แม่เป๋นกระดูกทับเส้นเจ็บขา อ๋อ กิ๋นยาอยู่เนาะทุกวันนี่ กิ๋นยาเจ้า บัดเดี่ยวนี่ กิ๋นยาเดินได้มาบอกละ อ๋อ ดีละ ดีละ ฮักษาสุขภาพเนอะ เจ้า ท่านไปทำบุญไหน แม่ก็โมทนาด้วย เจ้า อนุโมทนาด้วยกั๋น เจ้า เจริญปอน เจริญปอน เจ้า แม่เป๋นก๋ำลังใจ๋เนอะ ยินดีเนอะ อนุโมทนา เจ้า เวลาจะจบละ เหลือแหม 1 นาที ก็จะได้ออกรายก๋านนี้ก่อน จะนำรายก๋านนี้จากต้านตังหลายไปก่อน วันศุกร์หน้ามาปะกั๋นแถมใหม่ แล้วก็คืนวันอังคารตี้ 12 นี่ ถ้ามีประชุมแถมจะเยียะจะใดก็เดี๋ยวก็ผ่อกั๋นแถมกำเนาะ เพราะว่าอาตมาภาพจะออกอากาศอังคารตี้สองของเดือน แล้วก็ทุกวันศุกร์ ก็อนุโมทนากับทุกท่านเนอะ ขอนำรายก๋านนี้จากต้านตังหลายไปก่อน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง